Merḥba issun g tnaxra s inɣmisen n wass-a s tmaziɣt. Setta d imezdaɣ ag mmutin, kunsen seg iǧ uxxam, zedɣen g temdint n Leqṣer Lkbir, maca zedɣen g tmazirt n Isbanya, laṣel-nsen seg temdint-ad, wid immuten, iberrem issen uɣerrabu n waman, lbaraj n Wadi Lmexazin, ttwawin ɣer udɣar gmi ttuggan imettin g sbiṭar n temdint n Suq Larbiɛa Lɣerb Crarda Bni Ḥsin. Ad ngan isin, mas s ssabab n zzyat ituzmen g ddaraja n lḥma, imezdaɣ n yitgin tamarrayt g idisan n ugelmam izdin d lbaraj n Wad Lmexazin, ict n tikkal la ttextaren ad kecmen ɣer jaj n waman, ayd d-yuǧǧan lmejrayt-ad. Seg inɣmisen n tmazirt-nneɣ nit, ugar n 100000 n umeɣrabi izedɣen berra n tmazirt ay d-yukmen seg Bab Sebta ɣer tmazirt, ayad seg lisbda n wass n 5 yulyu gmi tebda twuri n Merḥaba. Bab Sebta la tekkin zik-s s umata imezdaɣ iḍfaren i temnaḍt tafasit uneqqer n tmazirt. Aseggas-ad, yewweḍ leḥsab n Imeɣrabiyen d-iddan g lweqt unebdu ɣer Lmeɣrib, tiweḍ nnisbt-nsen ɣer s ugar n 6 g lmeyya, nnisbt yugren nnisbt ituzmen g useggas izrin. Tasentut n Muḥemmed Lxamis n umyawas, d irgzen n ddiwana, d irgzen n laman, llatin t ad smunen tizemmar, ḥma ad ssuhnen azerruy-nsen, ugar n 20300 n ṭunubil ay d-ikkan seg Bab Sebta, ɣas g tektut isfallin seg wass n 5 yulyu izrin. Inabdad n tmesmunin d iseqsiten xef imal n dimuqraṭiya g tmazirt, tad ay d-igan tamatart n ugraw nna tsɣim lǧamaɛa lḥaḍariya n Ayt Mellul d wammas n usujid d liɛlam, agraw igan unagmi ḥaḍren caygan n iselmaden d ixataren n uswingem. Aya daɣ nḍfar-t d reportage n-ax d-isujed Lḥusin Amazal. Asursad n tinawin ittyuḥyaln ɣid-a ɣ Ayt Mellul, gant tiddiwin f talɣiwin ay izdin d tillawt gint tinuzmz-a. Imal n tatrart f lli-ɣ izri tefsut tadimuqraṭit. Tamelda usenfel n tannayin nger imdrawn-ad iselmaden d wid iswurin ɣ tmesmunin. Afad ad nit fawent aɣud n tannayin. مستقبل الحداثة ومعيقاتها، وأيضًا سبل تجاوز هذه المعيقات، خصوصًا في البلدان التي عرفت ما يسمى بالربيع الديمقراطي. Lḥadata, ḥuquq linsan, tussant lqanun ljadid lli rad tusker ljiha. Taɣawsiwin-a kullu tent tessent, منين ديال التطور lli tekka lweqt ula ḥetta tamazirt-a. Ad ixaṣṣa lmujtamaɛ lmadani, ad dar-s tili tussna, ḥma s lmawaḍiɛ. Talɣiwin n ustrar d izerfan ufgan d uḥebbu-nsen d usenfar n uṣaḍuf amsegdi n tesga. Talɣiwin i d-iffu lḥal ɣilad zdin d tnbaḍt niɣ ddawla tatrart-a izzigzen ɣ usdus n tdimuqraṭit. Seg inɣmisen n tmazirt, nxa nmmutti ɣer inɣmisen n tmizar n berra d lḥalt ur ihnan g lqiṭaɛ n Ɣazza, gmi sul zdin hjamat iteg lɛesker n Isṛayil xef caygan n tmdinin d temnaḍin, ad xef lḥsab n lwizara n ṣṣaḥt n Filisṭin, rebɛa d Ifiliṣṭiniyin ag mmutin, sin zik-sen mmutin luqt g nin ij lmutur almas lqiṭaɛ n Ɣazza. Amcis ttusrun sin imezdaɣ yaḍnin mmutin seg ddaw n igudar n ict tmesgida neɣ d timesgida Lqassam, nna xmi hejment ṭṭiyarat lɛesker n Isṛayil g lmuxeyyam Nnuṣayrat nna d-yusan g lqiṭaɛ n Ɣazza. Amcis teɛlem lwizarat-nna mas aldɣi Isṛayil tehjem xef xemsa n timesgidawin ɣas seg tifut n waṣnaṭ n lǧemɛa. Id xef unna itxuṣṣan lḥalt ur ihnan g Lɛiraq, zdin hǧamat iteg lɛesker n Lmirikan s ṭṭiyarat xef temnaḍt uneqqer n tmazirt n Lɛiraq. Tamnaḍt-ad llan dig-s imsellḥen n Daɛic, nna itgin caygan twuriwin n ɣwaɣt. Amcis ttugent caygan n tzemmar, ḥma ad ittug lḥedd i ǧmaɛt-ad n imsellḥen isdiddin laman g tmazirt-ad. Ad nɛayd ɣer jaj n tmazirt, yewweḍ leḥsab n lɛafit, nix idurar neɣ d adrar nna gmi tcebber lɛafit g magan tinirat n tmazirt, ala seg amezgaru g uyur n yanayr izrin, ɣel wass n 4 ɣuct ɣif-nex, yewweḍ ɣer 234 n udɣar gmi tcebber lɛafit s umata g tmnaḍin n Cefcawen, Tiṭwan, Ṭanja, Lɛrayec, g tnbaḍin n tnilas ullatin tizemmar d lblanat, ḥma ad beddin mnid n timessi neɣ d lɛafit i tcebbern s umata g lɛwari d udrar. Seg inger n tmnaḍin gmi tcebber lɛafit tamnaḍt n Amskrud, lasbab n lmejriyat-ad izdin d ṭṭbiɛt sul al dɣi ur ttwassen. Nmutti ɣer temdint n Tarudant, gmi ittusfal g twuriwin n unmuggar amaḍlan amezgaru ittugen i lmaqam lxumasi. Anmuggar gmi ḥaḍren caygan n trubba n Imaziɣen d wis ittinin leɣnuj s yiles neɣ tutlayt n taɛrabt. Ad nḍfer ugar ad reportage. Anmuggar n lmaqam lxumasi isenta s tmedditin d izran d uzawan. Cacen day-s aṭas inaẓuren msebḍan deg uzawan i zi yettwassen Lmeɣrib s marra irsawen i di-s yeǧǧan. Manaya ig yemmaren rimmet yeǧǧan ɣer unmuggar-a i teddar temdint n Tarudant. Lmihrajan iga amezwaru ɣ lemdint n Trudant, u lḥemdulillah, ha-tt ar t nesmuqul injeḥ bahra. Ar nettcekkar aytmaten-nneɣ lli s kullu darnɣ uckanin gan darnɣ ḍḍyaf. Lḥemdullah, ḥetta yan ur igi ḍḍif ɣ tmazirt-a. Lḥemdullah, kull ayt tgemmi a nga, nga kull ayt tmazirt, Lmeɣrib yan ay iga. Nta f lmaqam lxumasi da yesra azawan amaziɣ yeǧǧan di temdint n Tarudant. Suya, anmuggar-a izmar a ɣas tiri d himmet nta twassen lɣa d uzawan amaziɣ deg umaḍal. Issusm-i bahra lmucaraka-nu ɣ ammas n unmuqqar-ad, ar tmennaɣ ix t-inna Ṛebbi, afad ad iliɣ dar ḥusn ḍḍn n lǧemhur-inu, lli igan yat tewja, lli ɣ ufiɣ lwaldin ur yi-yurun, afeɣ gis n tagmat ur yi-turun lwaldin-inu, afeɣ n gis tarwa ur tn uruɣ. Anmuggar-a yeǧǧan di Tarudant nta izmar ad yejj azawan n lmaqam lxumasi a ɣas yiri raqi-ines jar uzawan n umaḍal. Amac, id asɣaren ar himmet wat ḥḍan d ijn taysi umaḍal u taysi tanamurt. Ad nsekti ya asmas tizemmar ittugen aḥma ad ittwawi bɛid i tmessi ur tamẓ g udrar, ttugent tzemmar-ad g temnaḍt n Amskrud, aḥma ur-lli ijru am unna ijrin dig-s aseggas izrin. Ad nmutti nit, nɛid ɣer temdint n Tarudant, g mi ittug yij ugraw n lɛilm, agraw igan unna ibeddin xef umezruy axatar ilan ɣer lmaqam lxumasi. Ad nḍfer ugar ad reportage. Anmuggar n lmaqam lxumasi yerzu nta ad iḥḍa taysi umezruy n Tarudant d tussna d tsunin n uzawan i dis yeǧǧan. Suya yetwag unmuggar-a ḥuma ad isessn agra ameqqran uzawan yeǧǧan di Lmeɣrib. الهدف نس إيگا الحفاظ على المقام الخماسي اللي يتهدد نس الاندثار مرسولي غما غير العدد البلايص نعرف بلاص نحتفظ، نكوني ناخذ البادرات. الهدف الثاني إيگا تسويق المنتوج الفني الروداني. تسويق المنتوج هذا هو الهدف اللي نهضر المهرجانات. Awttas unmuggar nta d yar taynit i lmaqam lxumasi wa d iseddar azawan aḥuma a zis yeswiza di umsawaḍ tudukra g tmura nniḍen di ddunect x ubrid uzawan n lmaqam lxumasi. Iga yan watig bahra imqurn x taɣarma. Ix fell-as iḥafeḍ Lmeɣrib, rad dars ili watig mqurn, rad sis ttackan mdn lli ran lmusiqa-yad, rad sis tlin, ḥtta Lmeɣrib rad dars ili watig-nnes, tili lɛalaqat-nnes d Ifriqya, d Asya, d Urupa, d Amirika, d lqarat kullu lli ɣ illa lmaqam-ad ar gis ittemtat, walakin Lmeɣrib yeḥtafeḍ fell-as. Ilukan sul gis. Nnubet tamezwarut n unmuggar amaḍal n lmaqam lxumasi, ad issen acrac n waṭas n tiseḍmiwin n lɣa d uzawan, ura d ucrac n waṭas imesnawiyen d imarzuten zi Lmeɣrib d barra Lmeɣrib. Ad nmutti ɣer temnaḍt Ida Ugniḍif nna d yusan g temnaḍt n Ctuka Ayt Baha, g mi sul zdint twuriwin n umur wis rebɛa seg unmuggar n igudar, g idis n usras neɣ d asfsar ittugen i tɛawniyat n umyawas, ittug tadgwat n wasnaṭ ij lḥafl, neɣ d taɛllal ittug tadgwat n wasnig n wasnaṭ. Taɛllal g mi amun cigan n inaẓuren ittinin leɣnuj izdin d umezruy n temnaḍt-ad. Ad nḍfer ugar d reportage. Tessen tɣiwant n Ida Ugniḍif ɣ ussan-ad n unmuggar yan umussu. Lliɣ-t-id iffu lḥal tesberrek tuget n ayt tmazirt nna illan ɣ berra. F lliɣ ttyussan seg yad s uḥwac, iḥyil unmuggar yan wahil imerksen n iḥwacen ger tutmin d irgazen, aylli nit issusmen imezdaɣ. Ḥwacen iɛjeb-aɣ kullec ɣayad d isken ifulki, lḥemdulillah. Ar ismun ṣilat ṛṛaḥim ifulki. Iɛjeb-aɣ kullu ɣaya lli sken, ad ten-isserbeḥ Ṛebbi. Lmihrajan iɛdel ttenḍim-nnes wala lmuɣenniyin ad d-ttackan, leḥwac, nucka-d nekni min Ddar Lbiḍa, min Rrbaṭ, bac ad nẓer lmihrajan igudar. Aḥwac n Ayt Ida Ugniḍif d Ayt Hadi ɣ Imi n Tanut, kullan tiwellafin ẓilnin s imussuten-nsen d tnannat-nsen ɣ tmensit-a tamezwarut. Afad ad ten-id-iwala unaẓur Aḥmad Uṭṭaleb Lmzuḍi, lli ismurgen agdud s talɣatin-nnes ittussan. Nekki tawalt tizgurna d tizuckiḍ, waxa giɣ rrayes ya lɛadad n useggas, walakin lxir-ad iɛjeb-aɣ bzzaf. Nekki giɣ yan n rrwayes lli dar bzzaf iɛezza a yfettu s tmazirt. Bzzaf teɛjab n lmihrajanat lli yellan ɣ berra. Azut tamazirt ɣid f willi ttilin ɣ lmudun. Acku lmudun la gis. Xaṣṣatan nefreḥ bzzaf f unmuqqar-ad, lmihrajan igudar, lli ɣ llan tugt n lfennana, d iḥwacen, lli ɣ tili tkrim n gma-tneɣ Ɛebdlɛaziz Ccamx, ad t-irḥem Ṛebbi iɣfer-as. Nefreḥ bzzaf, bzzaf. Timensit tamezwarut tessen asimɣer n trabbut n Iẓenẓaren Ccamx, f lliɣ iga umuggar-ad n igudar wad dar tuẓliwin-nnes sirs iẓlin, zund nniḍam-nnes ifulkin nnaḥya f inmuggaren yaḍnin, nna ittajjan agdud a nit yili d uẓawan d umarg, izri tizi ifulkin. S unmuggar n igudar ad nkemmel ineɣmisen n wass-a s tmaziɣt, ad nuǧǧ-akun g lman.